ayudarles a trasladarlos. I yo esto, ama, de verdad, yo no partisipo muncho en este grupo porke no es un grupo de konversasion, es mas de trasladar kartas i letras antigas. Ama, si keres, vas a topar a personas kon ke puedes avlar de este buto, de este sujeto. Bueno, karo Italo, mersi muncho, mersi muncho por, es siempre un plazer sintirte avlar de tu istoria personal i de tu eksperiensia kon la lengua, no? Siguro mersi muncho por partajarla kon mozotros. I mizmo, ke interesante esto ke mos kontates, no? De, bueno, tus konsejos para ambezarte el solitreo, de tu ambezamiento personal, no? Tu kamino personal. I bueno, ya mostramos, o amostrimos las teknikas i los materiales ke la djente puede kulanear de baldes, no? Para ambezarse, no? Kon el buto de ambezarse la lengua. I bueno, komo ya te dizi, es por djente komo tu ke esta lengua no se va a diritir. Entonses, bueno, siguro agora es este momento, este tiempo en ke retornamos el mikrofono a Liliana para meldar los mesajes o las demandas ke la djente tiene, si ay, no se. I mizmo los saludamientos de la djente ke vino a muestro enkontro de oy. Si, si, tenemos muchas personas ke estan enamorandose de Italo en este mizmo segundo. Es muy ermozo de sintirte, komo todos dizen aki. En vezes sintiendote, Italo, me parese ke esto sintiendo un djoven viejo. Porke es lo ke mos dizia, lo ke los viejos mos dizen todo el tiempo. I es muy esmoviente. Aki ay algunos ya yorando kon ti. Vamos a meldar un poko para ke yores tu tambien. Bueno, tenemos desde el empesijo de Aaron Shapiro, el Italo, ke te, komo dize, siempre esta muy riente para mozotros lo ke Aaron mos dize. Saludos de Miriam Sherman, ke todos lo konosemos, siempre esta aki kon mozotros i le rengrasio muy mucho la bienvenida ke mos da. I tambien dize, buenos dias i buena semana a todos, i un saludiko espesial a muestro amigo Italo i a su balabay Alex. Rachel Amado Bortnick, ke mos dize, vengash en bon ora, Liliana i Marcelo, mersi mucho, kerida Rachel. I tambien Adrian Toro Quintero, desde Kolombia, shalom para vozotros, todas i todos, grato enkontrarmos un muevo dia de alhad, i tenias karinyo de mozotros, ama, vo a aprofitar este mizmo segundo para rengrasiar a Jake Kohenak i Bryan Kirschen, ke mos izieron de balabayes de los enkontros de fevrero del empesijo, ke siempre mos dan este ayudo tan grande. Keremos dar un avraso porke mos desharon tomar las vakansas muy trankilamente. Tenemos saludos de Clara, mersi mucho para Marcelo, para mi i tambien para Italo. Tenemos de Silvia Alhadef, ke ya konosemos, eya mora en Ashdod, en Israel. Shalom a todos i muy kontenta de vermos. Ya tenias karinyo de mozotros. La kerida Gloria Asher, ke tambien la nombrimos, esta aki. Dize, aki en Hyannis aze mucho frio i ay nieve en basho, ma por ver a Liliana i Marcelo de muevo me parese primavera. Ke adorable ke es Gloria. Ke ermozo enkontro. Grasias, Alejandro i Italo. I yo eskrivia biervos en muestra lengua en un defter kuando era kriatura. Bien. Muy ermozo siempre i kalorozo las palavras de Gloria. Levana Galanti dize, Italo, ke ermozo ke estas avlando el ladino. Mersi muncho. Mizmo Rosa Pereira dize, "Ke ermozo ver a un djoveno avlar ladino, me emosiono. Saludos de Montevideo, Uruguay." I Alegre dize, "Ke ermozo oir un mansevo avlar ladino." Alegra Pierron. Rachel dize, "Ke interesante ke ay tantos biervos del turko i del ebreo en tu primer defteriko. Algunos de estos yo no konosia." Si, de este defter era el, kreo ke estas avlando del defter despues ke yo supe la ortografia. Si, este segundo ke vimos, si. Algunos de eyos mi famiya kulaneava i otros topi meldando gazetas i tekstos tambien. Si, Daisy Braverman, ke bueno ke Italo avla muestra lingua, bravo, bravo. Mersi, madam. Rachel Amado Bortnick dize, "Interesante tambien ke Tolgahan, ke tiene el grupo de solitreo, es, o kreo ke es, turko musulmano." Si, si, es verdad. Ah, Miriam ke dize, "Bravo, Italo, i tienes razon. Aaron mostra mucho umor i buenas ideas a los grupos. Sus letras en solitreo son una maraviya." I tenemos de dizir ke Aaron tambien es un djoveno. Si, es un djoveno. Si, un poko mas viejo de mi, mas djoveno. Si, kuanto mas viejo de ti? Ay, no se, unos 20 anyos, Aaron, kualo dizes? Alegre dize, "Me esto enamorando yo de oir biervos en turko." Ke ermozura. I Vivian Behar dize, "Ke plazer ver a Italo avlando tan bien el ladino. Aki en Rio de Janeiro konosko algunas personas de famiyas Esperansa ke vinieron de Kampos." I esto es, si. No se si salio para todos, por esto lo meldi kompleto, porke parese me yego solo a mi. Ay tambien una chika komunidad en Bom Jesus. Kreo ke Vivian va a saver. Es una komunidad un poko grande sefaradi, unas kuatro o sinko famiyas. Me disheron esto, ke me disho fue una ashkenazia, ama no se. Porke yo kero azer la konversion, porke ya saves. Estas estudiando, no? Esto estudiando, ama aki en Brazil esto es imposivle, malorozamente. Kreo ke yo va a tener ke irme a otro pais, no se kual. Puede ser Israel direktamente, ama ken save. Ken save, esto estudiando. Kaminos de leche i miel ke te van a venir. Mersi muncho, Lili. Brian Kirschen ke dize, "Bravo, Italo." Avlando algunos de la kolor surzuvi ke se veia en tu defter. Dize Yosef Tari, "Surzuvi es para azer burla." Ama Gloria le responde, "Segun Matilda, surzuvi es una kolor ke no egziste." Kuando no savemos ke dizir del kolor, komo disho Alex antes, un poko de mezklatina de muchos kolores i no savemos muy bueno definir el kolor, la kolor, dizemos, "Es la kolor surzuvi." O sea, no savemos kual es. Si, si, si. Rachel Amado Bortnick ke dize, "I tu me izites yorar de emosion kon el amor ke avlas por la lingua. Bravo, te abraso." Mersi muncho. Mersi muncho. Silvia Alhadef ke dize, "Muy, muy ermozo enkontro, muy emosionante. Mersi, Italo." Alegre ke dize, "Italo, te felisito i te abraso. Yo so de Estambol." Un abraso. Tambien Carla Setonberg ke dize, "Felisito a Italo desde San Diego." Gloria Asher, "Bravo, Italo. I yo avlo la lingua kon personas ke no la saven del todo i ansina se keren ambezar un poko." Ansina es, ansina es. Ke mas tenemos? René Martin, "Bravo, Italo, avlas un ladino muy bueno i ke ermozo ke te ambezates el solitreo. Agora en kozas de solitreo tu mos ayudas kuaji komo Beni." Mersi muncho, Madam René. Estas muy dulse. Tenemos ke dizir ke René estuvo kon mozotros la semana de atras kon el konkurso de, kon su kuento, su konseja, fue una de las ganadoras del konkurso de kompozision. Tambien dizimos a eya felisitasiones. I ke mas tenemos aki? Brian Kirschen, ke mos dize: "A todos, es mijor eskrivir ladino a mano komo lo aze Italo, ama tambien se puede eskrivir solitreo en vuestros komputadores kon el muevo font ke desvelopimos en Google, otro manadero para los avlantes i los elevos, i mos mete aki el atadijo para ir direktamente en el chat del Zoom. Ok. Grasias. Tenemos saludos otra vez de Adrián Toro Quintero. Muchas felisitasiones para Italo, un genio djoven, reushita i atslaha, haver. Italo, sos todo un haham. Pensas ambezar la lingua komo profesor? Ken demando esto? Adrián Toro Quintero de Kolombia. Si yo kero azerme profesor de la lingua. Bien. Bueno. Ke muestro Aba Kadosh, dize, vos de muchos anyos de vida i salud i ke kada dia vos tornes mas haham. Mersi. Bueno, yo penso de ser un dia un profesor. Ya esto estudiando geografia para ser profesor. Ke estas ambezando a la universidad? Ke estas ambezando a la universidad? Esto estudiando la geografia. Estudio geografia, ama en el avenir, kuando tenemos una formasion formal de profesores de ladino, siguramente yo kero azerla. Estamos lavorando ya un poko por esto. Vamos a ver si tenemos reushita de konsegir kriar una akademia de profesores o de maestros de ladino. Inshallah. Inshallah. Siguro. Daisy dize: "Mersi mucho, Alejandro i a Italo, i tambien a vozotros, a Lilian, a Marcelo i a mi. Komo siempre, saludos de New York, entezada", porke aze mucho frio ai. Ay, aki estava aziendo una luvia komo el papu del padre, ma agora esta un kalor, komo si yo estuviera en una kaldera kon agua buyendo. Ay, ay, ay. Bueno, i a la fin, Jacqueline Jaime, ke dize: "Shalom a todos desde Chile, mi ladino aun esta enterrado en mi meoyo, ama aflorando". Bueno, aki lo ke keremos es ke todos puedan avlar mijor, mas ambezados o manko ambezados, ke todos puedan praktikar i avlar. Alejandro, mersi mucho de la parte de Enkontros de Alhad, Ladino 21, ke reprezentas tu komo balabay el dia de oy. A Italo, ke mos dio una grande alegria de ver un djoveno. Agora kon su kaveyo korto, esta muy ermozo. Yo, Doni. Bravo. Estava komo Sanson. Ya mos estamos despartiendo. Vo a partajar mi ekran. Vos rengrasio a los dos muy mucho todo lo ke mos kontates. Es una buena eksperiensia para otros ke estan sintiendo o ke van a sintir el filmo en los dias sigientes de la eksperiensia personal, porke es komo enkorajar un poko a otros a kontinuar kon la lingua, klaro ke si. I kualkier ke tenga menester, ya me esto pronto para ayudarvos. Siguro, siguro, te podemos poner en kontakto kon los ke keren konoserte, siguro. Bueno, vamos a eskapar aki. La semana el vinien vamos a tener la ovra del famozo eskrivano Elia Karmona, muy importante para muestra kultura. Esto sera el 25 de fevrero, komo dishe, Alhad el vinien, a las oras de ke ya tenemos aki kada semana kostumbre. Vamos a kompartajar kon vozotros estos filmos ke tenemos de todos los programas i mas i mas kozas ke ay en muestro kanal de youtube.com/sefarad o en sefarad.com /tv. Si mos keresh dar un ayudo, azermos ayegar un dono, podesh entrar en sefarad.com/enkontros. I komo dishe, tambien mos ayuda muncho ke mos metash algunos komentarios a los filmikos, ke mos pongash ke vos plazen i ke agash de partajar kon otros esta kultura tan ermoza ke tenemos. Komo kada semana, mos vamos a espartir suetando a todos semanada buena, kon salud i alegria, paz para Israel, ke presto podamos sintir haberes buenos de lo ke akontese ayi. Amen. Vos saludamos a todos kon un abraso grande i mos veremos la semana proksima. Mersi, al vermos. שלום, שלום חברים וחברות. Munchas grasias, semanada buena. Semanada buena a todos. Grasias, Liliana, Marcelo. Bezitos, abrasos. Chao, Italo. Chao. Munchas grasias. Chao, Italo. Munchas grasias por... Chao, chao. Al vermos. Chao. Al vermos. Shalom.